Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, liuhusi Komponente Navál, agradese tebes ba Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV-SIDA, ho nia ekipa, ne'ebé fahe informasaun kona-ba prevensaun HIV-SIDA. Liafuan ne'e haktuir husi Komandante Komponente Navál, Komodoro Higino das Neves, ba jornalista sira iha Komponente Navál Hera, Sesta ne'e. Nia dehan, iha lema Komponente Navál sempre fó importánsia primeiru ba saúde, no segundu ba servisu. Ho atividade ne'e, Komandu Komponente Navál agradese tebes ba atividade refere. Nia informa, elementu ne'ebé importante liu atu bele mantein ida-ne'e ba ninia família, no ba jerasaun. Tanba moras ida-ne'e bele estraga futuru ba rai ida-ne'e. Iha fatin hanesan, Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV-SIDA, Daniel Marçal, informa, objetivu mai iha Komponente Navál, tanba konsidera instituisaun FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ne'e importante tebes, maibé la'ós katak identifika membru F-FDTL mak risku ba iha problema HIV-SIDA. Objetivu ne'e mai tanba konsidera forsa ne'e, maibé la'ós dehan katak identifika forsa mak hanesan risku ba problema HIV-SIDA. Problema katak risku ne'e ema hotu-hotu iha risku. Maibé ita dada fó hanoin malu, tanba ita ema barak ona hanoin, tanba hanoin ikus. Halo uluk, uluk kos. Entaun, ema ne'e nasi sudah jadi bubur. Ya, vida loos, ema ne'e hanoin. Lembra, kuandu sei fó ne'e hanoin kedas. Atu tensa, atu meanka, atu dilu, sasol, tenke hanoin kedas. Ita ema Timor, ita ema Timor, mai ita Timor sai vítima ba problema HIV-SIDA. Kaben sedu, halo fó barak ne'e bela. Ikus mai tenke tama iha asol. Di jam tenke ba kadeia. Berarti tan, ita-nia frajilidade, ita-nia pensamentu. Bem, hanoin, halo uluk tiha mak temos problemas, ne'e halo tiha, hasoru terus, fai hanoin. Bainhira nia halo, nia la hasoru terus, nia nunka hanoin nia vida katak buat. Nia hateten, timoroan barak sai vítima ba problema HIV-SIDA, tanba kaben sedu no halo buat barak ne'ebé la di'ak. Jenice da Costa, STL News.